Asewaro kereko, inga Kishor Yakthung, hekyang ain kon hangga kamgu sini kulung himba nichamsa Yakthung lakpa tang Raj Bhavan pek ngabone wa, program tang. Ala chai pek ngere pachinge, kubreng ting juma kana tang lagi ni ba, mana ini kan ba. Tadong College ni kepachinge. Tadong College se haru chai first chol chol ni arsa khela chogela. Yari nuleng yarikto mewama. Ala chai college gate kering ini pachige. Kokmo nu chai lada temang pegma pung Raj Bhavan le lagi. Lada inje ala kana ro, hude pada sao. Kana chai lingga mi ro chugle chai, kana nang duk chugma. Ando chai lada kuse singge anjing. Kubreng ting jum je, je lada chalik mi khosun de, tagi mi pheng ma, hunchi tagi mi bek lam ni ba ma. Hekyang kamo gate mu ne ma. Kubreng je mu thang ge la kachingge. Kana tagi tagi yang bek lam ni ba. Jang pa na. Oke. Program isik ma de. Ke bhannu chha aaja program ma? Sewaro. Anige Khangchendzonga State University re Yakthung pan nichamsa, and Raj Bhavan ma abigla bela program ba mo. So, stay tuned. Ani dherai dherai maya garidinu Kishor lai. Kunum mo ala chai Raj Bhavan ke mana ma. Program chai ala 2 baje ang nalo ma. Ando chai sari ko ma. Adha ghanta chalik tam na ma. Kan Raj Bhavan le khem ba o sukpa o. Amama ten hang nuba nuba mene ma nama. Park hang mene ma. Uta lekhang chai. Ala chai anige sigang lasi ba. হে আমার জননী, তেমন করে তোমাকে আমি বলি, যে মাটি একটা চড়াই অমনি দেখি এক্কা দোক্কা খেলছে। चलो, एकला चलो, एकला चलो रे। हम फौजी इस देश की धड़कन है, हर दिल का हम प्यार माँ की तड़पन है। ले तरम पल्ले कर हम। तो जो वैदिक पीरियड से ही बंगाल का जो उसका रिचनेस है, जो एस्टैब्लिश्ड सिटीज है, उस वक्त से ही बंगाल as a country or as a province was developed. Kunum mo program in chure chai. Anige yammu ala park thulani ge pachinge chaplek. Sarike no mane kon parking. Ka ye lekhang latik nuba garden ni ma. Ala ka yo kusukpa ni chai mo Gangtok pangjumin ni den ma. Sekha ka tang mo chai, mo ma den chai sekha nuba ne. Kan mo Gangtok pangjumin. Kamo kereke abang abangi choi tha mi ro tro, abang abangi ni jing ma. Kubreng ka na ma, kubreng ka tho. En ba thim be na chure anige. Alo chai ya pa ma nukhinge ra pachige. Kereke te na na. Chaplek anige kamo pangjum ang kerenge ye ye, alo mo pangjum ang chaplek. Tokanding en chai. Kamo yam ba ka wa, hekyang chai ala room mo nukhinge la ge.